Ituŋa lu da ocalo lo Kwaŋai nepe keda Orapada otem Mukura kes da potu eluŋakinos aibok da esamai lo da ejai apeduru, korai da kanu da anyaun kwana erot lo da ebuni aiŋarakin kes kanu da akodakin opone lo da alosit. Lukesi da ebalasi ebe ikarun epeta iswi, adautu kesi etion epone lo alosit aiboisit ana, ido ituŋa ŋesi da erai aut kanu da atubonor ocalo je toni ocalo je naarai akipi, ŋesi da erapiaritos osote da emiki kesi atubonor aiboisio ŋun. Atiokisio lem nu ejai keda iso ne, orotokosi lo. Erai iso nu ilukakitos isoma kidiŋ, isoma iarei. So, ilipenene duc eŋarenok nu isekisi ebe iŋarais iso da, akalivas nupe ikidioko, anu eŋarakina ituŋa atubunun osiepe edopet lo, anu alomun koje nejai etem, lo apukokin iso lo itetet. So, emam erot lo itonete ituŋa nu Okisim alai lo, alomun anu abunere pakotem. Naarai lem iwanyit lem iso ican, alosit atan, aidironor akipi. Imuno akonyokonyo sok. So lem itapasikinis ikarikan, siluŋakinor isaitin ŋin erekes abunere atalamun nune tere idikaina canvas, tere sodi itubono, tere sodi isoma ikosi businesses. Lolo sode lo, lo sayi. Apolon Michael Ogwaŋ, ŋesi da ebala da ebe epatanikini kwana kes da lu da erai ipolok atubonor ocaloi, lu da edunyeta nepe keda aidoler otem ne da kwana ejular aduketait etem lo da Mukura. Iyalam iso ituŋa lu tipeleta aiŋarakin iso anu akiro anu da apotele muso alimono ituŋa ŋun lu ejaas kopana o council ebe ŋarakin asa anu erot mam opotu pedoros. Naarai isomaŋ ebusiness lo etodia Mopira o center. Kes kok asuswait madoc. Kes kok ete ikana channel okwekale chuni kite pola tubunu do emoroke da soit akusabalasia. Kes kok itemokin erot lo epatanuni do kwana noi. Patanuni de jokuna do ŋona wala business. Ituŋa lu ŋes da ebu eyalam epolor noi akaulo na ojokota Simon Julius Eŋeku ainakin kesi adaracan nu da edolitos akanyaŋon kanu da asipokin ocilet lo tetere da itapapana alosit ekec. Nesi apotu iso elipata, obu do nesi ocam ebe abuni aŋa aanyun ne nesoma iŋoni, beti abu akalivas ne yaŋare esoma iŋoni ai. So, obu kere kekeje elosi akej, obu na aanyun ne atan na, oanyun ebe edidiŋ ne, epatana nesi aŋarakin iso agwelakin akalivas ŋun, keda iso ikulepek nesi ija do kopani nepene, alosit aibok. Abok nun ibikaina akalivas ŋun. So, ejaas ituŋa ni ramit bian ituŋa nu Okukora etem ane Akubui ane, polok etem lo Mukura nesi ejai Akubui. Nesi opotu aanyut ebe emam epone, enap etuet alai lo, are ejaas kata councillors, jeni bo jo irai jo honourable, ikoto jo adupa ilo so council. Emamei do ni itori, polok erai aitor aomere erot alai je cut, Okoru keda Ŋora, olomuni do jo Amapu, okuduni do jo otem. Alama ŋesi nata, anu loli ikoku. Ene bak Eŋeku ainakin arereŋ asianut na einak ŋes Ejakait Edeke aisirereŋ eosa ituŋa nu Orapada. Noi noi iŋarakini erot lo aiboisio nu epu, ituŋa lu ageun anepe Norapada tuporo Kwaŋai. Idumuni ituŋa lu Oŋere epatanikin kes da atununu osokoni lo Oŋora. Kosodi koete ituŋa lu Okumi da epatanikit noi aitor nepene. Ido iso ka yalama do bere ŋe kata une anu esoma wa anu erot alo. Itamitamasi eŋarenok nepu ejaas apugan toni euras abua. Lolo bere so aanyun bon ebe atakanu bere lo. Emmanuel Etomet lo da erai chairman LC3 otem lo Mukura, ŋes da ikeunit ebe ekadakada lopece jo otem ŋes da einakinit lem akirot kana epagal. Kanuka TV East, Martin Opolot, Koŋora District.